Алейкум. Мшыбзи? Умш бзихатӏ. Уызуда уара? Къасыргӏа срыуапӏ. Къасыргӏа. Къасыргӏа гьсмгӏастӏ ауи апш. Чвгьа ймачӏпӏ хӏа Къасыргӏа. Мачӏума? Зажвгъвыджь йгӏахӏынйанта. Абакӏву, абазашта? Черкесск. Йаъума Къасыргӏа? Абазума? Щта, абазапӏ. Ахӏа, уыхьыз ачӏвыйа? Гюдайы. Гюдайыр? Гюдайы. Гюдайы? Узлайа, йучпа, мгӏани узлабзазауа ачӏвыйа? Сара. Араъа утума? Араъа стапӏ, Адана стапӏ, сцитӏ, сгӏайхитӏ. Йшпасхӏвара, са ziraat mühendisi-пӏ, yani agriculture engineer. А, инженер? Инженер, а. Ухва, йаквуцӏума, кӏара учпума? Хӏа, хӏчпалитӏ араъа. Ахӏа. Ацхӏаква, тыдзква гькӏва? Момо, хӏа. Инженер, лахъхъи, ларцӏауа. А, ауи акӏвма? Адгьыл рхарджьу? Хӏа. Адгьыл рхарджьу, машаллах. Адгьылква йгвынйыргъвитӏ, йлайцӏитӏ. Ахӏа, машаллах.